Cé dvgø̀ ni yà mvní cé chuq ni taq nvng ngà shuq we ang ni hung we ni. Dvni ngà svng shuq we mè nvng pè ni svng gø gvzà wa wang. Nà dvkøm dvté nø ang dvkøm dvté nà dvpvm rà cè. Cúnshì lún gø gvzà wa wang. Dvni nøngmaq vrúm gaq we pè mè ni. Dvni ngà màí nø lùlv̀ng nø wedv́ngte wá mvlú nì. Dvni nøngmaq mè nø ngà nìngnvm nø chuq gǿ vle. Í dvgø nìngcín. Wedø tiq gǿ tiq gǿ wá lòng nøngmaq í nø rá nøngmaq cè gø wedv́ngte wá mvlú nì. Í gø svng laq nøngmaq laq shìlv́m laq í. Vrá dèní nøngmaq Gvray tiq júrvt nø. Vsaq pat vrvm nø dèngku nø dèmì pvng, dèngku shvlá, ngà tø̀mè. Nvng shv́r gø Gvray tiq júrvt nø pvmrà cè dèngku mè lún nø gvzà wa í vrá ngà cè gø tiq ni tiq dø. Vrá lún nø gø Gvray kaq svng gvzà wa wa ngà. Vrá dèní nøng Rvwàng dvcì tuq kèní. Rvwàng cè, Rvwàng ang rvp ang gǿ kù kèní Rvwàng cè í dvzv́r nø Gvray kaq svng gvzà wa wa nøng. Vrá dèní nøngmaq dècèrì mvzuqshì yv́ng, dvcè svng wvt yv́ng wa mvtaq. Adø rø̀mrø̀m rárá nø, èlú nø Gvray Jejú svng gvzà wa wa nø, wa wa kà shì nø, wa pè mè nvng chvng nì, Gvray kaq svng kvtù chvng nø, kàng taq nø gvzà wa nø.